Te ikkine at least te 90 bojor hoda amare hoi di pare. Senotte bile ama sidukke purona manuj arana bana amar noi, tar posabanor noi, je somajottun ba bekkuno hoibo, hub dukkor bisoy. Senotte olode mui, baba tar je jela thagode ami je hono prokare arthik ba je hono iyedi ami tare loi guri haji, te ikkine olode te amattun nei, gotike ami ekmatro tare hi loi sombol di pari, ei je tumi je ejjo je dhormo dhongso loiyogi, tare je rajyo bidire gurinei, amattun tare jidun jene te gom guru, gom iye te parigoi, se ekmatro sohojogita di parigoi, se bole, se bolendi, senotte jara jara aji, je sombol logi, bej gurinei ama je Mizoram Bhikkhu Songho, senotte bhante ragi, mor hajar hajar kritoggo, hajar hajar salam, tara sidu mui kritoggo. Salam goja, didi olode, iyot jara adomottun, je attiyo, ba adom bara, jara nahi ejjo, toma sidu mor kritoggo mui sigon rong, tare jene sombol guri, ejje senotte mui bekkuno idu kritoggo sigon rongor. Te ejje olode, te judiyo ba jela thagode hono jonore hono ekkan hoyto odong bebohar guri pare. Te senotte tar uddijje tar nange mui sottuno tare hatte khoma magi dongor. Aji ejje bekkun ami bor pei, ekmatro prithibit je hono jinis utpotti ole siyen dhongso oi pai. Senotte iyenor prakritik natural niyom. Senotte bilinei ami, tumi, ami bekkunor se jinis je ecche na hille ei jebogoi. Senotte bilinei edokke bhikkhu songho loinei, iye hoide, jidu sombhob oi, edokke guri dena, hochole mui toma sidu, hi hoi, hojoli laga, jidu sombhob oi, tare dol dal gurinei guri dena ama dhormo nange siyan amatte bekkunor upogar oi. Senotte iyot mui bari huji, ejje tumi je amare enjoy te sombol dilagi. Te jai hok, ittur hoinei somoyo hom, te mo torobottun ekkan aro mui aro ditiyo bar no udi, te jara jara iyot millogi tumi ama ei babar uddije ami je ei onusthan guri de, siyen olode tar goranot jeinei ami ja dukki sakka age, tumi bekkune jeinei je sidu ami ek loge hebongoi, iyen toma sidu mui hojoli lagelo. Te ekku huni mor songkipto iyegan iyot tuli dilo.